Mari kita berdoa. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang empunya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Senin, 25 September 2023. Bahan bacaan Bilangan pasal 20 ayat yang pertama sampai ke-13. Untuk renungan pada hari ini itu dalam bahasa Toraja full dengan tema Untengkai Parenta, atau dalam bahasa Indonesianya melanggar perintah. Biasa den pa'pakilala dirangi to dio mai napokada te mai to kina kumua, moi bitti'ri te mai kasalan ke inang tang sitettenai dipogau' ba'tu tang inanna dinai unnangkaranni, ma'din untumang apa kapua sia keangga'. Iamoto anna sipatu dipemaranga melo to mai apa ke la dipogau'i. Inde duka ulelean ke dipokadai, na den tipeppa' si'di' nenne' napomarukka buda tau. Na iake bu'tumi tu tangdianganna, masussamo dilendokan. Susimo parentana Puang Matua, kumua iatu parenta iato tang la ma'din dilenda-lendai ba'tu la dinga garagan pole' karatasan situru' tu nasanganna paporaianta. Tang dipokadami ke iatu parentana Puang Matua, ia dipatassoi ke denni tang naporapa' penanta. Susimo dadi lako Musa to tonna mukkun bangmo ma'posanga tu tau Israel sia sigagamo Musa, dalam ayat yang ketiga, selako tassu'mo kada makarra' dio mai tau iato mai kumua, matumbai mi baakan tama te inan mandasa, tu tang natuoi gandung sia garonto' ara sia garonto' anggoro', sia bua dalima sia tae' nanii uai la diiru'. Ayat yang kelima. Nasuami Puang tu Musa urrampunni tu bangsa iato kumua, alai tu tekken, ammi ma'kada dio tingayona tau iato mai lako buntu batu. Manassa la napabengan tu uainna, ammu patassuranni uai tu tau iato lan mai buntu batu sia la mupairu'i tu kasirampunan sia iatu mai patuoan. Ayat yang kedelapan. Apa tang susi napokada Puang tu napogau' Musa. Sangadinna naala tu tekken anna nasambakki tu buntu batu anna tassu' tu uai nairu' to Israel sola mintu' patuoanna. Tang susi naparenta Puang tu napogau' Musa. La napotekken ri tu tekken, apa napake ussambakki tu buntu. Iamoto anna diukung kumua tae'mo anna la tarru' tama tondok Kanaan sola bangsa iato. Butung bitti'ri te kasalan napogau' Musa, apa inang susimoto kumua mintu' tu nalampa'na Puang sipatu dipogau' situru' parentana, bitti'raka, kapuaraka, ke inang dikua untengkai parentana Puang manassa dipokasalan. Amin firman Tuhan. Mari kembali kita merendahkan diri di hadapan Tuhan dalam saat teduh, merenungkan setiap firman yang telah kita baca dan kita renungkan bersama. Kiranya firman ini tidak hanya lalu dalam kehidupan kita, namun dapat tertanam baik dalam hati dan pikiran kita, sehingga firman ini dapat menuntun kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Mari bersaat teduh. Amin. Demikian perenungan firman Tuhan pada hari ini. Sampai jumpa lagi dalam perenungan firman Tuhan edisi selanjutnya. Tuhan Yesus memberkati.